Pekeye tho kulu de me nama apro me. Pekeye tho kulu de me nama apro ni. Menera kune lolo se nama apro na de me na au me ke ko. Pe me tha ne badu ni. Pe me tha ne badu kune keye me se de ple. Ke cha me de ple. Adu he to, apti he to, apro he to, athu he to, alaki he to, asro he to, abu he to. Ke me de ple kune na ra he nama. Ke si mi se, ke se ne da ra na ko, menera u mi se che badu ni. U mi se che badu. Ke me mi se kune de che ro che, de che ro che, u mi se kune na de he nama ma. Are apro che ke se pa e, u te ne puna de kla para, u mi puna va ko he. Pe kripele, pe mu pe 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 poi poda, ami thoma, i luka, menera, ami pro se che, da kelu, me na ola fero ni, mo pe mi pro ba pe pe singi ko he. Da ra kena, pe ke ya tho kelu ne de me nama, apro ma, u singi da la to ko. Hi be che na de hi na, ada doa, athona, he nama. Te pute la kala belu. Ada do tho he nama. Se ne timote bo so se ti ne kla nama de i ne belu. So se ma ami pre ne. Ami pre da lo si da te pute la ka i lo sa lu kre kusi. Aka i lo sa lu kre kusi. Ami pun ne kla na. Hi be che na pro da lo belu para asi ji pe pa ko. Me dra te pute la si san ne lu nge. Pro re si lu akre ke po nama re si lu ra. Te pute la he to, apo e mo pe ko be fra he to. Asi he me i ho lo sa lu ko re ko po ko he. Ami pun kla para de tho be chi ne re ma, asi pe pa ne to. Acha vi ke ke lu he na. Acha vi ke ke bre po te he nama, acha vi ta ke de la ku ni. Acha vi ta ke tho, ata to de tho ne he, na ra tha du the ni. Ke da ro he ma so lo be sa, ke tu be, at pre be, acha so pre ke mi de sing ya. Ba de tho nama, acha phe ma ni ne ko. A so pre ke tu be phe ma tho na. I'm sorry. Tho na de me na, acha chu ke lu na na, me de ra, au ke tu de pre ra se pro mu ba de to ko. Au ke tu be de pre be, asi pro pia ke ya, me de ra cha me su para ke sa lo hi ku de ba na he, ke tu de pre be para, acha chu ke lu na he na. To para kune lo se nama, acha de ke pe te de akui le, acha chu ke pe pe mu pe para. Ba asi ngi ke se ame tha be akra be ne, na de ba asi ngi na para, tho ma to be me o, hu na kla para. Pe po mu pe pe klip len mo si do, si do. Che me bu ke se, me bu ke se he na. Na ra. Ba si do me si. Tho na de me nama. U me tho ma ti de ke te he nama u to kwa si me me si ji ke se. Te to ti re de. Ap so na de he ko. Tho a re te ma pe ke ye ma du ye te se ni. Tho to tho re te ma pe kli pe le re. Pe bo te pu te la ma re. Pe sho te mo te bo ma re. De ke ye do ke ye tha ke ye ki ne kla na ma. Da do tho he na ma ngu lo sha o me. Da da ple de po he ne kla na ma si ple na ma de ngi de ngu lo sha ko he. I lu be che he do. Da ple he na ma ngu lo sha o. Da ple ma si me he de si no tha. I de ma si te si ji i de he na kla na ma ngu lo sha ko he. Pe che du te se he to ni, mo pre ni te he to, se da ple, he na ma se ple, ngo le sai de, ma se si ji de, se no te ni te ka si fu na ko na ko he. E bu te da la, pri par pre ni.